لیکن ابھی یہ ٹرینڈ چینج ہو گیا ہے۔ عورتوں کو آگے آنا چاہیے، ان کو کام کرنا چاہیے، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں آنا چاہیے۔ انڈسٹریز میں عورتیں ہیں، انجینئرنگ کی فیلڈ میں عورتیں ہیں، آئی ٹی کی فیلڈ میں عورتیں ہیں، پروگرامرز ہیں اور عورتیں۔ کوئی ایسی فیلڈ نہیں ہے جس میں عورتیں کام نہیں کر سکتیں۔ عورتیں کے لیے سب سے بہترین شعبہ پہلے سمجھا جاتا تھا شاید تعلیم، جی۔ اور اس کے بعد صحت کے شعبے تھے، لیکن اب جو ہے تھوڑا ٹرینڈ چینج ہو چکا ہے۔ ابھی عورتیں مینیجرز بھی ہیں، بینکرز بھی ہیں، عورتوں کو ہر شعبے میں کام آتا ہے، وہ سیکھ رہی ہیں، آئیں گی، آگے بڑھیں گی۔ عورتوں، مردوں کی شانہ بشانہ سب عورتیں کام کریں گی تو ہی ترقی ہوگی سماج کی، ورنہ تو ترقی پاسبل نہیں ہے۔ ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے ایگزامز کے بارے میں پوچھ رہے تھے، سی ایس ایس کے ایگزامز میں، تو ابھی دیکھا جائے تو بہت سارا یہ ٹرینڈ چینج ہوا ہے کہ خواتین بہت زیادہ اس طرف بھی ڈائیورٹ ہو رہی ہیں، آ رہی ہیں، ڈائیورٹ ہو رہی ہیں۔ تو آئی تھنک اس میں بیوروکریسی میں بھی عورتیں آ سکتی ہیں۔ ان کے لیے یہ شعبہ بھی بہت اچھا ہے۔ بائی ڈیفالٹ عورتیں جو ہے بہت بہترین مینیجرز بھی ہوتی ہیں اور ایڈمنسٹریٹرز بھی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ گھر بھی چلاتی ہیں۔ اس کے علاوہ آئی ٹی میں بھی بہت ساری خواتین ہیں، پروگرامنگ کی طرف آنا چاہیے۔ فری لانسنگ سم تھنگ ہے کہ وہ گھر بیٹھے ہی فری لانسنگ کر سکتی ہیں، اپنا بزنس کر سکتی ہیں، گرافک ڈیزائننگ کر سکتی ہیں۔ تھوڑا ٹرینڈ چینج ہو گیا ہے، کنونشنل شعبوں کے علاوہ ابھی ان شعبوں کی طرف آنا چاہیے انہیں۔ جی، باز وند۔ جی، شرفداراں اشکنوک و چاروکاں، انچو کہ شفق صاحبہ ءِ گپ ءَ کہ لازم ہر شعبہ توکا واقعی ٹرینڈ بلوچستان حوالہ نہ پاکستان سطح ءَ چینج بوت، بلوچستان ءَ تو انتظامی پوسٹاں باز نیتکا آہگا ہاں۔ اور دگہ ہنچیں شعبہ بوتاں کہ باز تصور نہ کتا کہ بھئی بلوچستان ءَ زالبول کار کناں، بلے کار کنگا ہاں۔ تو ایف آئی اے بی بی یا فورسز ءِ توکا ہم ہوار انگوں، پولیس ءِ تہا بی بی یا دگہ شعبہ ءِ توکا، تو لازم یک مردمے روگا چے بات دومی آئی موٹیویٹر سی دیما روتیں۔ تو لازم زالبول بچار انسان ہے، انچو مردین ءِ وڑا آئی ءِ کِرّا قدرت ءَ وسیلہ داتا، آ ذمہ دار ترین، چہ مردا چے حساس ترین، گیشتر وتی کارا کتو کاں، آ انپٹ گیشتر داتو کاں، آ منیجرے بوتو کاں، اے واسطہ کہ آ لوگ ءَ سنبھالگا ہیں، لوگ ءِ سنبھالگ وت یک منیجمنٹ ءِ توکا کہ انتظامی حوالہ بچارے۔ تو لازم زالبول ءِ توکا صلاحیت، قدرت ءَ ہما وڑا مردین ءَ داتا، زالبول ءَ داتا۔ بلے شرط اش کہ آئی موٹیویٹ کنگ، آئی دیما برگ، آئی واسطہ حوصلہ افزائی کنگ، آئی واسطہ پلیٹ فارم جوڑ کنگ، آئی واسطہ انچیں راہ و در پچ کنگ کہ آ دیما بیتیں و ترقی بکاں۔ اے حوالہ سماج ترقی زالبولا چے بوت نہ کاں۔ اگر زالبول دیما مئے آ، سماج معاشرہ ہچبر ترقی نہ کاں۔ بلوچستان ءَ یک ٹرینڈے اتکا، مئے دعائیں کہ اے ٹرینڈ، اے رجحان گیشا چے گیش بی و زالبول ہر شعبہ زندگی توکا الما بیاہاں تاکہ اے وڑیں ترقی بی۔ جی نثار صاحب، انچو سماجی ترقی حوالہ گپ بوگیں بلوچستان ءَ، تو چے سرپد بے کہ سرکاری حوالہ، در سرکاری حوالہ چے وڑیں دگہ گام چے چست کنگ بی؟ انچو کہ لائبریریانی تو اہمیت ءِ گپ جا، موٹیویشن حوالہ، تعلیمی ادارہانی گپ جا، ریڈنگ کلچر حوالہ گپ جا کہ اے وڑیں فیسٹیول کہ روایت نو جوڑ بوتا، نو گوادر ءَ فیسٹیول بوتا، کیچا بوتا، نو سریاب بلکن دگہ فیسٹیول ارادہ شم کتا و کنگا انت، لٹریری بک فیسٹیول۔ تو لازم اے فیسٹیول بواں یا پروگرام بواں یا اے وڑیں موٹیویشن بواں، اے چیچو المیاں تاکہ بلوچستان ءِ خاص کر ہمے پسماندگیں مردم کہ آ تعلیم ءَ چے دور ہیں، آ دیما بیا۔ بالکل، اے باز ضروری ہیں کہ مطلب ملکی لیول آپ، انٹرنیشنل لیول آپ، اے کل چیز بینت، ڈولیں فیسٹیول۔ بچار، منی نظر ءَ مئے سماجی ترقی ءِ سست روی ءِ یک وجہ، باز مزنیں ایشو مستیں کہ مئے زندگی ءَ چے ویلیوز در آتکگ انت۔ مطلب ہما کہ ویلیو کہ ما وقت ءَ سمجھتا۔ مثال، مئے مذہب چونکہ ہلکا اسلام یک انچو نیچرل مذہبے۔ جی، ہر چیز کہ ترا گشیت، آ تہ حقیقت ءَ انسان نیچرلی ہم ہما چیزاں کن۔ مثال دروغ برگ صحیح نہ اِنت ناں، اے یک ویلیوے۔ لیکن مروچ باندا ما اے چیز کل یات برتا۔ مئے سماج ءِ تہا اے چیز اش انت اہمیت نہ داری، ارزش نہ داری۔ انچو کسے اگر ہر کسے گوشی بھائی یک دومی ءِ مدد کنگ، بھائی چارہ کنگ، کمک کنگ، ٹھیک ہے، اے چیز مئے معاشرہ ءِ تہا چہ، سماج ءِ تہا چہ در آتا۔ ٹھیک ہے، انڈیویجول، مطلب انفرادی طور پر اگر کسے گوشی تو ما باز ترقی کتا، مئے ہر فرد مروچ باندا اگر وتی مطلب پس و پیروک ءِ حساب ءَ چہ یال کن ترقی کتا، اجتماعی سوچ ختم بوتا۔ نوں کہ اجتماعی سوچ ختم بیت، ایشی ءِ وجہ ءَ سماج ترقی نہ کنت، فرد ترقی کنت۔ تو اے چیز، اور دگہ یک شے کہ است، ما وتی زندگی ءِ پرپز، مطلب مقصد اور ضرورت، اے ما کنفیوز کتگ انت۔ کہ مطلب بھئی ضرورت چے اِنت، ضرورت ہما چیز انت کہ آیا اگر ترا نہ ملیت تو زندگی نہ بیت۔ لیکن ضرورت ءَ تو ہما چیز کچ ءَ کنے کہ تئی ضرورت انت۔ لیکن مقصد تو آیا زیادہ انت نا۔ تو مقصد انچویں چیزے ایر کنے کہ بھائی، مقصد تئی زندگی ءَ پد ہم است۔ ہما چیز مقصد بیت کہ اگر یک انسان زندہ نہ انت، بلے آئی ءِ مقصد ءِ وجہ چہ سماج ءَ فائدہ رسان انت۔ ٹھیک ہے، نو اے چیز میں معاشرہ ءِ تہا نیست۔ باز کم مخلوق انچو ترا رسیت کہ آ مقصد ءِ واسطہ زندگی گوازین انت۔ اوورآل میجورٹی ما ضرورت ءِ واسطہ گوازین۔ نو اے چیز آنی ارزشت ءَ اجاگر کنگ ءِ واسطہ بچار چون ما کتہ کنوں۔ اے وڑ ٹی وی پروگرام بار بار انچویں گپ بہ بیت کہ بھائی ما وتی ویلیوز، ہاں، اویئرنس کیمپین لگ، انچو فیسٹیول بہ بینت، لٹریری فیسٹیول، انچو اخبارانی تہا کتاب زیادہ سے زیادہ اے بابت ءَ ما اگہ لکھاں تو ظاہر ہے اے چیز مئے زندگی ءِ تہا کیت، اور اگر اے دو چیز مئے زندگی ءِ تہا بہ بیت نا تو منا یقین ہے کہ ما سماجی ترقی باز آسانی اچ کتہ۔ باز جوان، جی شرفداراں، چونکہ واجہ نثار احمد لانگو صاحب گپا تو لازم اجتماعی سوچ ءِ وزن کردی۔ انچو کہ لیڈر ءِ گپ بو، لیڈر ءِ توکا اجتماعی سوچ بی، سیاسی پارٹیز ءِ توکا، پرچے فردی طور ءَ مردمے واقعی سیر و ازگار بی، شر پوزیشن ءَ رو، بلے آئی ءِ وجہ ءَ چے، آئی ءَ چے، آئی فیملی ءَ چے فائدہ نہ بی، آئی ءِ میتگ ءَ چے ہچ فائدہ نہ بی، آئی ءِ نزیک گراں چے، آئی ءَ اثرات نہ بان، تو لازم آئی ءِ فائدہ ایوکا آئی جند ءَ ایں۔ تو لازم سماج معاشرہ ءِ توکا اجتماعی رویہ المی اور رویہ ءِ توکا تبدیلی آرگی، نیچرلی بازیں رویہ بان کہ آ سماج ءِ توکا شریں رویہ نہ ہاں، لیڈرانی بوت کناں، لس مردمے بوت کناں یا سماجے بوت کناں، تو ایشان چینج کنگ لازم لوٹاں۔ ہما جوانی رویہ ہاں، ہما دنیا ترقی کتا، سماج ترقی کتا، آ پدا آئیڈیل بباں، و آ کہ بداں، آہاں ہچ فائدہ نے یا آہانی ہچ اثرات نے، آ بالی در کنگ بباں۔ واجہ عبدالستار صاحب، رویہ ءِ گپ بوگا، ٹرینڈ لازم، انچو کہ تعلیم اہمیت نہ سمجھگ پدمنتگی، بلے باز مردماں زر و سیر ہیں، آباد ہیں، وتی چکا نوائینی، او یہ یک بلائیں المی ہے۔ او بازیں سماجی ترقی ءَ دیما نہ لوٹی، زالبولاں دیما آرگ نہ لوٹی کہ بے زالبول وانگا چہ بعد لوگا چہ محبوباں۔ یا باز مردم کار کنگا حراب سمجھی کہ من کارا ہاں، اے دگہ مردم لوگا بننداں کہ آہاں لاپ مندیاں۔ اے وڑیں رویہ۔ مطلب وڑیں مثال باز ہیں کہ ما انچیں رویانی سرا انچو اوشتاتگیں، آہاں نہ تبدیل کرن لوٹیں، نہ آہانی سرا برداشت میں تو کاستیں، اے بابت اگن چیزی گوشیں۔ سر، گپ رویہ آنی ہیں۔ ادا دو چیز انت۔ سماج ءِ دیم روی واسطہ یک کہ ہر کسی وتی یک کرداری بیت، یک کہ اسٹیٹے بیت، یک کہ سماج ءِ وتی ہما ہوشمند یونٹ کہ ہستنت، آ پولیٹیکل ہستنت، آ ایجوکیشنل یونٹ کہ ہستنت، آ وتی کردار۔ مئے بلوچستان ءَ بدقسمتی ایشیں کہ ادا اسٹیٹ وتی کردار ادا نہ کنگ۔ ادا پولیٹیکل یونٹس وتی رول پلے کنگا انت، آن دیما چکا ہرڈل انت، آ وتی جاہا۔ ادا مئے کہ ایجوکیشنل، آ وتی کردار ادا نہ کنگا۔ یونٹ، آ یا تو وتی کردار ادا نہ کنگا، ڈبر ما کنات، آ لمیٹڈ انت، باز محدود انت۔ اور ایشان آرے کہ سپورٹ درکار انت، ایشان آرے امپاور کنگی یا ایشان آرے مجبور کنگی کہ وتی کردار اے لازمی طور پر ریاست چکا ایک بلائیں ذمہ داری جوڑ۔ مگر ریاست وتی، اسٹیٹ وتی کردار ادا نہ کنگ ءَ۔ نی اے کردار اسٹیٹ ادا نہ کن، گڑا اے لازمی طور پر اے رول ءَ را ہم بوجھ ءَ را پولیٹیکل مردماں ءَ، ایجوکیشنل مردماں ءَ، سماجی مردماں ءَ وتی سرا بوجھ لگی کنی۔ گڑا ایشی ءَ پر بالکل ہم چونکہ واجہ گپ جت کہ اویئرنیس، فیسٹیولانی صورت ءَ، کتابانی صورت ءَ، لائبریریانی صورت ءَ، تئی پروگرام صورت ءَ، ایشانارا درستیں ہمیں ایکٹیو کہ ہستنت، متحرکیں قوت کہ ہستنت، ایشانارا وتی رفتار ءَ را تیز کنگی، کہ بی ترند کنگی کپی، تاکہ یک انچنیں ترقی اور ہم کہ سماج ترقی کنت کہ ریاست ءَ را بھی مجبور کنت کہ بعضی چیزاں آ کہ ہست اے چیزانی نیمگا بیت اور معاشرہ اور مخلوق ءَ را ہمارا مدد کنت۔ باز جوان۔ جی شرفداراں، ہنچو کہ پریشر، عوامی پریشر بلائیں طاقتے، لیڈر ءِ ہنچو پریشر بلائیں طاقتے۔ لازم نوں وھدے کہ جاگے ءَ چیزے جمود ایں یا کہ ہچ بوگا نہ ایں تو دومی نیمگا آواز توار بی، ترقی ءِ واستہ بی، یا کہ وتی یک میتگ یا اسکول نے عوام دڑ بی روڈ ءِ سرا بی مارا اسکول بدیے۔ اسکول لازم اخباراں، میڈیا ایں، سوشل میڈیا ایں، آتی آواز توار بہت ضرورت ہے، اسکولیں جوڑ بی، دیکھیں دگ یہ نیستیں، سڑک یہ نیستیں، آئی واسطہ کوکار بی لازم، عوامی اجتماعی کوکار و زہرشانی کنگے ہم ضرورت ہستے، وقتی کہ چیزا نلوٹے و چیز وقت نرسی، تو یہ ٹرینڈ مردمانی سر ذمہ داری کہ آ مردم سماجی کمیونٹی کے جوڑ باں تو آ ترقی نیمگا بلوٹاں، آ اداراں جوڑ کنگ نیمگا برواں، یا وتی سیاسی لیڈراں پریشر دیگ ءِ کوشش بکناں کہ آ علاقہ جوڑ بکناں۔ اے تو درستانی ذمہ واری است انت۔ پروفیسر شفق صاحب، انچو کہ زالبولانی ترقی حوالہ کار بوگا ہیں، تو بلوچستان آ تو چے پیمیں گام چست بی یا قدم چست بی سرکاری حوالہ و غیر سرکاری حوالہ کہ زالبول ہر شعبہ زندگی توکا بیا ہاں، مطلب آنی واسطہ چے وڑیں کار کنگ بی، چے وڑیں گامگی چست کنگ بی؟ جی۔ سرکاری سطح پہ اور نجی سطح پہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ شہروں تک تو شاید مواقع بھی پرووائیڈ کیے جاتے ہیں اور حوصلہ افزائی کے لیے کچھ نہ کچھ ہوتا ہی رہتا ہے، ایوارڈز ہوتے ہیں، ٹریننگز ہوتی ہیں، لیکن پسماندہ علاقے نگلیکٹ ہو جاتے ہیں، وہاں پہ بھی خواتین ہیں، ان کو بھی ضرورت ہے تاکہ ان کو بھی تعلیم ہے، تربیت کی ضرورت ہے، ان کو بھی ضرورت ہے کہ ان کو بھی انٹرنیٹ ایکسیس آپ دیں، ان کو بھی ضرورت ہے کہ آپ ان کو بھی فری لانسنگ کی تربیت دیں، اور ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے، ان کو صحت اور ان کے بنیادی حقوق کے بارے میں آپ تعلیم دیں، اور اس کے لیے بہت سارے اقدام آپ کر سکتے ہیں۔ بہت بڑے پیمانے پہ نہ کریں، گھر سے سٹارٹ کریں، اپنی بیٹیوں کو، بچیوں کو، ماؤں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کریں اور انہیں ہمت و حوصلہ دیں کہ وہ آگے بڑھ سکیں، وہ باہر نکلیں، کام پہ جائیں، مردوں کی شانہ بشانہ کام کریں۔ اگر نہیں ہے اجازت، جیسا کہ ہمارا بلوچستان کا انوائرمنٹ ہے، تو اس کے لیے فری لانسنگ ہے۔ آپ انٹرنیٹ پہ گھر بیٹھے اپنا کام کر سکتے ہیں، کاروبار کر سکتے ہیں۔ ان کو یہ بتایا جائے کہ آسانی سے ان کو قرضے مہیا کیے جائیں تاکہ وہ اپنے کاروبار سٹارٹ کر سکیں، تعلیم حاصل کر سکیں۔ مختلف شعبۂ زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کی ٹریننگز کرائی جائیں، جو کہ نہیں ہوتی ہیں۔ اور نجی ادارے تو کام کر رہی ہیں، پسماندہ علاقے میں بھی چلے جاتے ہیں، اور جو ہماری حکومت ہیں یا سرکاری ادارے ہیں، وہ بھی کام کر رہے ہیں، لیکن چینج تب آئے گا جب آپ لوگوں کی سوچ کو بدلو گے۔ لوگوں کی سوچ کو نہیں بدلو گے تو چینج نہیں آ سکتا۔ تو اس کو چینج کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ لوگوں کی تعلیم و تربیت پہ بہت توجہ دی جائے، اور بہت زیادہ ضروری ہے کہ خواتین کے لیے ایسے ہاؤسز بنائے جائیں جہاں پہ صرف خواتین ہی ان کو سکھانے والی ہوں اور سیکھنے والی بھی خواتین ہوں۔ ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ان کو ایوارڈز دیے جائیں، ان کو انعامات دیے جائیں، ان کی پبلسٹی کی جائے۔ اور آج کل سوشل میڈیا کا ٹرینڈ ہے، سوشل میڈیا پہ ڈالا جائے تو شاید یہ بہت زیادہ حوصلہ افزائی بھی ہوگی ان کی اور وہ آگے بھی بڑھیں گی۔ بہت زبردست۔ جی شرف درا، چونکہ زالبولانی ترقی حوالہ پروفیسر گپا تو لازم ہر شعبہ توکا ترقی ضرورت ہستیں اور حوصلہ افزائی سرکاری حوالہ گیشاں چہ گیش ضرورت ہیں۔ سرکاری حوالہ وومن ڈپارٹمنٹ ہستیں کہ زالبولانی سر کار آئیں، بلے آوڑیں اثرات ما نہ گندیں۔ بعد نجی ادارہ، این جی اوز بازیں ہم کار آں زالبولانی سرا، بلے پدا بھی وسائل کمی بھی یا آوڑیں اثر نہ بھی دیں۔ وتی حسابا کوشش بوگا ہیں، بلے اجتماعی حوالہ چونکہ گاؤں و کلگ و میتگانی حوالہ گپ جا کہ آود کار کنگ ضرورت ہے۔ شہریں توکا ما سیمینار کنیں، بلائیں بلائیں ہوٹلاں پروگرام کنیں، ورکشاپ کنیں، وتی جاگہ اہم آں۔ بلے دیہات و کلگاں مئے صورتحال چی یا زالبولانی چے وڑیں دیمروئی، تو اے یک المی سوالے کہ اے نیمگا ہر شعبہ زندگی توکا، خاص کر سرکاری و نجی شعبہ توکا کار کنگے ضرورت ہستیں کہ اے حوالہ کار کنیں۔ نہ سب انچو گپ آگا موٹیویشن حوالہ گپ بوگا کہ ہر مردم وتی رویہ توکا تبدیلی بیاری یا کار کنگ بلوٹی، گڑا تبدیلی بوت کن۔ و باز مردما کتا، انچیں مثال ہم باز ہیں کہ وتی میتگے توکا یا لینگویج سنٹرے پچے کتا یا اکیڈمی جوڑے کتا یا انچیں لائبریری جوڑ کتا تو آ حسابا ترقی بوتا۔ نو ما درائیں چیزاں سرکاری حسابا داریں۔ نو سرکاری حوالہ آوڑیں کار بوگا نہیں۔ ہما سرکاری لیڈر ہیں توکا ہما دلچسپی نہیں۔ آ بلکہ شعور و تعلیم آ وتی ترس سے سمجھگیں کہ باندے درو تعلیم یافتہ بباں، منا پدا اوٹ وریں، دان نہ کس، یا ما ہم پہ واک و اختیار کہانی ہاں۔ تو یہ بلوچستان حوالہ مجموعی طور یہ معاملہ گندگ بھی۔ بلے لس مردم یا عوام آ بلائیں طاقت استیں، پریشر کو تو کہاں، زہرشانی کو تو کہاں، یا وتی اجتماعی مسئلہ سرپد بوت تو کہاں۔ تو یہ حوالہ اگاں لس مردم چے میسج دیے، چے کلوئی دیے کہ وتی سماجی ترقی بلوٹاں۔ جی۔ لس مردماں من اے میسج دیاں کہ وتی سماجی ترقی، بچار سماجی ترقی ء واسطہ چوک تگو نہ چے قسم ء موٹیویشن بہ بینت کہ موٹیویشن بیت گڑا تو سماجی ترقی کنے نا۔ جی۔ نو سماجی ترقی ء واسطہ موٹیویشن تئی اے بیت کہ بھئی اگہ کہ میں سماج ترقی نہ کن تو ہما ما وتی کہ معاشرہ چے ہما فائدہ آن زرت کنم، چونکہ ما گو میں وسائل استن، بلے ما ہما وسائل نا چ فائدہ آن زرت نہ کنم۔ جی۔ ٹھیک ہے، میں سماجی ترقی بیت، میں اوورال یک مطلب اجتماعی سوچے بیت، تو گڑا ما وتی وسائل نا چم فائدہ زرت کنم، وتی زندگی آسرات کرت کنم، ٹھیک ہے نا؟ جی۔ وتی زندگی اگر آسراتی کسے لوٹیت، تو گڑا آ سماجی ترقی ضروری ہیں کہ المی کہ آ سماجی ترقی یا توجہ بدات، آیا پر کوشش بکن۔ نو نیاڑی زالبولانی ہلکا سماج تیا باز مزنیں ارزشتے است، آنی مزنیں رولے۔ نو اگہ کسے گوشی کہ نا من تی سماج ترقی لوٹاں لیکن زالبول گسا ننداں، گسا ننداں، یا من سماج ترقی لوٹاں لیکن تعلیم ء من دیم ء نیلاں کہ کم سے کم تعلیم یافتہ بہ بین، چونکہ تگو، چونکہ میں سماجی ترقی ء دیم ء تو یک رکاوٹ مزنیں تے سرداری نظام ہم است۔ است، است۔ مثلاً اے وڑ چارن کہ بھئی اگر اے کس زیادہ تعلیم حاصل کنتے، منی واسطہ چیلنج بھی۔ منی واسطہ چیلنج بھی، باند منا ووٹ نہ کنت۔ آ یار سمجھ اور بوجھ کہتے تو ہو سکتا ہے سوال کن۔ سوال کن۔ ہو۔ تو سوال بچار سوال تو کنے گڑا ہما سماج ترقی کن۔ ترقی لازم۔ نو اگر تو سوال ء روک ہے تو آ سماج ہمودا سٹیٹک بیت، ہاں۔ آ ہمودا اوشت کہتے۔ تو ما موٹیویشن ہمیں چیزا باید بزوروں کہ بھائی ترقی کنگین، زندگی آسرات کنگین، ہر حوالہ سماج ترقی کن تے، تے زندگی کمفرٹیبل بیتے نا۔ مطلب تئی معاشی ترقی ہم ہمیں سماجی ترقی وجہ چ بیت۔ تو ہمیں وجہ چ ہمیں قسم موٹیویشن باید ببینت اور سرکاری لیول پیشہ کہ میں لوپ ہولز ہستن ایشان اجاگر کنگ بینت اور ایشان اب کار ببینت۔ باز جوان۔ جی شرف دارا، ہنچو کہ واجہ نثار احمد صاحب گپا تو لازم اجتماعی ترقی واسطہ بایدیں عوام یا لس مردم در بیتیں و وہدے کہ گپ و قول و فعل نیام فرق کی مبی تو یہ حوالہ بایدیں عملی طورا بایدیں کار کنگ بی و علاقہ توکا علاقہ مردم پریشر بدیں، وتی لیڈر آ گوں، وتی میر معتبر آ گوں، یا ما با اختیار مردماں گوں یا سرکاری عہدانی سرا، خاص کر سیکرٹری لیول مردماں یا ڈی جی لیول مردماں، یا ماں کہ اختیار ہستیں تو آہاں پریشر دات کناں، آہاں ریکویسٹ کو تو کناں، آہانی کرا شت کناں، تو یہ حوالہ کا بھی۔ نو میں پروگرام آخر نیمگا روگا ہیں او واجہ عبداللہ صاحب تو چے مشورہ دیے لس مردماں کہ آ ہمیں سماجی ترقی بھی دیما بھی آہاں، پرچہ کہ دا موٹیویشن ہم ضرورت ہستیں، اویئرنیس ضرورت ہیں، تو یک گپی جنیں۔ سر من امر کو ہمیں مشورہ دیا کہ وتارا کمپیئر بکننت ہما مردم آنگر، ہما علاقہ سماج آنگر کہ باز دیما رفتگا۔ ایک کوشچن ہوتی تو کا پیدا کہ ما پرچی پد منتگی۔ ٹھیک ہے نا؟ نی پد منتگا کہ تو سوال وت پیدا کرنے کہ پد منتگا گڑا کمپیئر کا وتار۔ آیا ہما مردم، ہما لس، ہما مخلوق یک اجما دیما شتا، آنی وسائل بلکہ اجما شتا کم تیرن۔ وسائل میں کم۔ وسائل اچھا زیادہ ہیں۔ پدی ما منتگو تو میں مین یک وجہ ہمیشہ کہ ما ایکٹیویٹیز آنب، اجتماعی ایکٹیویٹیز آنب بہر نہ زوروں، چاہے پولیٹیکل بھی، چاہے سماجی بھی۔ چاہے آ تعلیم میں ضرورت بند، چاہے انفراسٹرکچر میں ضرورت ہے، بلے ما آواز اچست نہ کریں۔ تو ما پولیٹیکلی، من چونکہ پولیٹیکل ورک کریا، پولیٹیکل چاہے فیلڈ ہے، سماجی فیلڈ ہے اور ایشا کے پبلک متحرک بھی بیت اور آ ڈیمانڈ کننت کہ ہنچو کہ دنیا آتا ہما کہ حاصلاتی مردم آنار حاصل انت، مار پرچنے انت اور اسٹیٹ ماریشن بدا تاکہ میں سماج ترقی کر تو دیما بڑھو۔ باز جوان۔ جی شرف دارا، چونکہ گپ بوگا ہیں تو سماج حوالہ مطلب ایک گپ آہگا ہیں کہ پریشر دیا یا وت دیما آہگ یا وتر وت سوال کنگ یا وتی مردمان سوال کنگ کہ ما پسماندگیں، میں سماج ترقی نہ کن، میں معاشی بدحالی ہیں، غریبی و نیزگاری ہیں، بزگی ہیں، اسکول و کالج نہ بوگیں یا اسپتال و ادگہ آسراتی نہ بوگیں، تو یہ پرچہ نیستاں؟ آخر وسائل نیستیں یا میں کرا توجہ نیستیں؟ منی اللہ اگر ما بچاریں توجہ نہ بوگیں، دلگوش نہ بوگیں، وسائل سرکاری والا ہم ہستیں، او امیر و معتبران کریں چو زر ہست کہ آ پبلک لائبریری جوڑ بکنن یا اسکولوں واسطے گراؤنڈ جوڑ بکنن۔ نو شرط ہے کہ عوام جند یا لس مردم توارے بی بی، گڑا آئی سرا اثراتی بوتکاں، آ معاشی اولا ترقی بوتکاں۔ تو لازم ملوکاں دیما آگی، وتی مسئلہ، وتی جیڑا دیما آرگی اور سماج ترقی واسطہ، تعلیمی ترقی واسطہ، بلکہ درائیں شعبہ کے ترقی کرنا، گڑا سماج ترقی کرنا، بلکہ سماج سوسائٹی بازا۔ جی پروفیسر انو تو چے سرپد بے پی ٹی وی بولان چاروک میں مراگش چارگا ہاں۔ اور خاص کر ہما مات و پت، ہما والدین کہ ہستاں، تو آ جنینانی ترقی پرچے سکا لازمی ہو سماج ءَ گوں، تو ہنچیں کلوہی میسج دے؟ جی۔ میرا سب سے پہلے تو والدین کو پیغام ہے کہ وہ لڑکوں پہ جتنی توجہ دیتے ہیں، وہ اپنی بیٹیوں پہ بھی اتنی توجہ دیں۔ اور گھر سے سٹارٹ کریں، اپنی گھر کی بچیوں کو، بیٹیوں کو، ماؤں کو جو بھی کام کرنا چاہتی ہیں، انہیں انکریج کریں، ان کا کانفیڈنس بحال کریں، ان میں خود اعتمادی پیدا کریں اور ان میں اتنی خود اعتمادی پیدا کریں کہ وہ ہر ایک سے مقابلہ کر سکیں، وہ بہت اسٹرانگ بنیں۔ کمزور نہ بنائیں۔ عورت ہونا ان کی کمزوری نہیں ہونی چاہیے، عورت ہونا ان کی اسٹرینتھ ہونی چاہیے۔ یہ چیز اپنے گھر کی عورتوں کو، بچیوں کو سمجھائیں، ان کو سکھائیں، پیدائش سے لے کے بڑھاپے تک، تاکہ انہیں کسی کی بھی سہارے کی ضرورت نہ پڑے، وقت آنے پہ وہ اپنا سہارا خود بنے۔ اور ایک بہت امپورٹنٹ چیز جو ہے، میں چاہتی ہوں کہ سب لوگ یہ چیز جو ہے سمجھیں، جانیں، تعلیم کی بہت اہمیت ہے۔ تعلیم آپ کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے۔